Imeslayen i d-yeǧǧa umusnaw, mmi-s n Sidna Dawed yellan d agellid di temdint n Yirucalim. Ulac ayen yesɛan azal, yenna umusnaw. Kra yellan di ddunit-agi am yiɣed yettawi waḍu. D acu n lfayda ara yesɛu umdan si leɛtab n lxedma di ddunit-is? Lǧil iɛeddan iḍfer-it-id wayeḍ, ma ddunit teqqim akken tella. Iṭij yettali-d si ccerq iɣelli di lɣerb, yettuɣal armi d amkan ansi d-icreq. Aḍu yekkat ɣer usamar, yekkat ɣer umalu, yettsuḍu, yettezzi, yettuɣal ɣer wansi d-ikker. Isaffen merra ttazzalen ɣer lebḥer. Ɣas akken isaffen ur ḥebbsen ara, lebḥer ur yettaččar ara. Kullec yesseɛyay, kullec ifennu. Ulac ayen ara yesseṛwun tiṭ d umeẓẓuɣ n wemdan. Ayen iɛeddan d ayen ara d-yilin, ayen yettwaxedmen yakan d ayen ara yettwaxedmen daɣen. Ulac lḥaǧa tajdiṭ di ddunit. D acu n lḥaǧa yellan ɣef ara d-nini d tajdiṭ? D ayen yeḍran yakan di leqrun iɛeddan. Axaṭer nettu ayen iɛeddan ɣef lejdud-nneɣ. Akken daɣen ayen ara yeḍrun sya ɣer zdat ur t-id-ittmektay ara lǧil i d-iteddun. Nekk iwumi i d-yefka Sidi Ṛebbi leɛqel, lliɣ d agellid di temdint n Yirucalim ɣef wegdud n wat Isṛayil. Ttarraɣ ddehn-iw, ttmeyyizeɣ akken ilaq, iwakken ad fehmeɣ ayen iḍerrun di ddunit. D aɣbel ameqqran i d-yettak Sidi Ṛebbi i yimdanen, iwakken ad ɛettben iman-nsen. Deg wayen merra i walaɣ di ddunit, ulac ayen yesɛan azal. Kullec yettɛedday am waḍu. Ayen iɛewjen ur yettseggim ara, ayen ur nelli ur d-yetteddu ara di leḥsab. Nniɣ deg yiman-iw, atan sdukleɣ tamusni d leɛqel akter n wid merra iḥekmen uqbel-iw di temdint n Yurucalim. Jerrbeɣ di ddunit-iw aṭas n lefhama d tmusni. Meyyzeɣ deg wul-iw ɣef leɛqel akked tiselbi, ɣef wayen yesɛan lmeɛna d wayen ur tt-nesɛi. Deg wayagi daɣen ufiɣ am win ittabaɛen aḍu. Axaṭer aṭas n lefhama tettawi-d aṭas n iɣeblan, win ittnernin di tmusni isnernay deg uɣeblan-is. Nniɣ deg wul-iw, ad jerrbeɣ zzhu n ddunit, ad issineɣ d acu i d lferḥ. Ufiɣ ula d ayaki d ayen ittɣurrun. Ufiɣ taḍsa ur tesɛi lmeɛna, ulac lfayda di zzhu n ddunit. Nniɣ deg wul-iw, ad ɛerḍeɣ d acu i d tissit, ad dduɣ deg ubrid n imejhal, lameɛna ad ḥekmeɣ deg yiman-iw. Bɣiɣ ad issineɣ ma d ayen i sen-yelhan i yemdanen di ddunit-nsen. Xedmeɣ lecɣal d imeqqranen, bniɣ ixxamen, ẓẓiɣ tiferranin. Xedmeɣ tibḥirin, ẓẓiɣ ttjur n mkul ṣṣenf, yal yiwet s lfakya-ines. Ɣziɣ imdunen i waman iwakken ad sweɣ ttjur-nni i ẓẓiɣ. Rniɣ-d iqeddacen d tqeddacin, dderya-nsen lulen deg uxxam-iw, uɣalen d ayla-w. Sɛiɣ daɣen aṭas n lmal ameqqran d umecṭuḥ, akter n wayen sɛan wid akk iɛacen uqbel-iw di temdint n Yurucalim. Jemɛeɣ ddheb d lfeṭṭa, igerrujen n igelliden n yal tamurt yellan seddaw lḥekma-w. Sɛiɣ imedyazen d tmedyazin i yi-ssedhayen, ṛwiɣ zzhu yerna sɛiɣ tulawin s waṭas, annect i yebɣa wul-iw. Yennerna ccan-iw, kkiɣ-d nnig wid akk iḥekmen uqbel-iw di temdint n Yurucalim, lameɛna ur iyi-yeffiɣ ara leɛqel. Ur ḥerrmeɣ allen-iw, ur ḥerrmeɣ ul-iw si lebɣi-ines. Sferḥeɣ iman-iw s wayen akk xedmeɣ, d ayagi i yi-d-iṣaḥen si leɛtab-iw merra. Meyyzeɣ ɣef lecɣal merra i xedmen ifassen-iw d wayen i neɛtabeɣ. Ufiɣ ula d ayagi am win ittabaɛen aḍu. Ulac lfayda deg wayen akk i nxeddem di ddunit-agi. Acu n lfayda i yesɛa uɛeqli ɣef umehbul neɣ win ijehlen? Acu ara yexdem win ara yuɣalen d agellid deg umkan-iw? D ayen kan xedmen imezwura. Ẓriɣ belli leɛqel axir n lehbala, tafat daɣen axir n ṭṭlam. Axaṭer amdan aɛeqli yeẓra anda iteddu, ma d amehbul iteddu di ṭṭlam. Lameɛna d yiwet n taggara i ten-ittraǧun i sin. Imi d ayen ara yeḍrun d umejhul i yi-ittraǧun, acu n lfayda i sɛiɣ ma lliɣ d aɛeqli? Nniɣ deg iman-iw belli ula d annect-agi am yiɣed ittawi waḍu. Am uɛeqli am umejhul ur d-ttaǧǧan ara later. D amejhul neɣ d aɛeqli ad mmten i sin. Akken i ttɛeddayen wussan, tettun-ten yemdanen. Kerheɣ ihi ddunit-agi, axaṭer ayen yettwaxedmen merra deg-s ur yesɛi ara azal. Kullec am waḍu. Kerheɣ merra ayen xedmeɣ d wayen neɛtabeɣ di ddunit, imi d yiwen nniḍen ara iweṛten ayen akk ara d-ǧǧeɣ. Anwa i yeẓran ma d aɛeqli neɣ d ajehli ara yili? Akken yebɣu yili, d netta ara iweṛten kra n wayen iɣef neɛtabeɣ di ddunit. Ayaki daɣen am waḍu. Uɣaleɣ fecleɣ, ndemmeɣ ɣef wayen merra i neɛtabeɣ di ddunit-agi. Ad yili yiwen issexdem lefhama-s d tmussni-ines, ineɛtab aṭas deg wayen yexdem, ɣer taggara ad yeǧǧ kullec i yiwen ur ineɛtaben ara. Ula d ayagi, am win ittabaɛen aḍu, yerna d lexṣara tameqqrant. Ihi, d acu n lfayda ara yesɛu umdan di lxedma-s d leɛtab-is di ddunit-agi? Ussan-is rẓagit, anezgum yezga fell-as, ula deg yiḍ ul-is ur yettaf talwit. Annect-agi daɣen am waḍu. Lehna n yemdanen d učči d tissit akked lferḥ i ttafen di leɛtab n lxedma-nsen. Lameɛna ẓriɣ belli ayaki sɣur Sidi Ṛebbi i d-ittas. Anwa i izemren ad yečč, ad isew, neɣ ad yili di lferḥ, ma yella mačči d Sidi Ṛebbi i t-id-ireẓqen? Axaṭer ittak-d leɛqel d tmussni d lferḥ i win i s-yehwan. Ma d amcum, ittak-as-d tiḥerci i wakken ad ijmeɛ lerẓaq. Taggara, ayla-s merra ad yuɣal d ayla n win iḥemmel Sidi Ṛebbi. Ayaki daɣen ur yesɛi ara nnfeɛ am win ittabaɛen aḍu. Mkul lḥaǧa tesɛa lweqt-is di ddunit. Yella lweqt i tlalit, d lweqt i lmut. Yella lweqt n wuẓu, d lweqt i weqlaɛ. Yella lweqt i tmenɣiwt, d lweqt n useḥlu n lejruḥ. Yella lweqt n uhuddu, d lweqt n lebni. Yella lweqt i lqerḥ, d lweqt i lferḥ. Yella lweqt n umeǧǧed, d lweqt i ccḍeḥ. Yella lweqt i truẓi n weẓru, d lweqt i wejmaɛ n weẓru. Yella lweqt i umsalam, d lweqt ideg ara nebɛed ɣef sslam. Yella lweqt ideg ad nettnadi, d lweqt ideg ad nesruḥuy. Yella lweqt i ujmaɛ, d lweqt n uḍeggar. Yella lweqt n ucerreg, d lweqt i uxiḍi. Yella lweqt i tsusmi, d lweqt i umeslay. Yella lweqt i uḥemmel, d lweqt i ukrah. Yella lweqt i ṭṭrad, d lweqt i talwit. Acu n lfayda i yesɛa win ittɛettiben iman-is di lxedma? Walaɣ iɣeblan i d-iḥettem Sidi Ṛebbi ɣef yemdanen i wakken ad ten-id-issers. Kra n wayen i d-ixleq Sidi Ṛebbi yelha di lweqt-is. Yerna isekcem deg ulawen yemdanen axemmem ɣef lweqt iɛeddan d win i d-iteddun, ɣas akken ur zmiren ara ad fehmen lecɣal ixeddem si tazwara ɣer taggara. Ufiɣ ulac ayen yelhan i umdan anagar zzhu d lferḥ di tudert-is. Imi učči, tissit akked lferḥ di lxedma-ines, d tukci sɣur Sidi Ṛebbi. Ẓriɣ daɣen kra n wayen yexleq Sidi Ṛebbi yettdumu, ur yelli wayen ara nernu neɣ ara nekkes. Sidi Ṛebbi ixeddem lecɣal-is i wakken imdanen ad t-agaden. Ayen iḍerrun tura d wayen ara yeḍrun, d ayen yeḍran yakan imi Sidi Ṛebbi yettɛawad-d i wayen iɛeddan. Atan wayen walaɣ daɣen di ddunit. Anda i neḍmeɛ lḥeqq, d lbaṭel i yettilin, lbaṭel yekkes-as amkan i lḥeqq. Nniɣ deg yiman-iw, Sidi Ṛebbi ad iḥaseb aḥeqqi d wemcum. Imi mkul lḥaǧa tesɛa nnuba-s, yal ccɣel ad ittuḥaseb di lweqt-is. Kullec yesɛa taggara. Nniɣ deg wul-iw, Sidi Ṛebbi yettjerrib imdanen i wakken ad walin iman-nsen belli am nutni am lmal, axaṭer ulac lxilaf gar-asen, imi ɣer lmut i tteddun i sin. Amdan ur d-yekki ara sennig n lmal. Yiwen nnefs i sɛan, ayaki daɣen d aḍu. Tteddun merra ɣer yiwen n wemkan. Kkan-d seg wakal, ad uɣalen ɣer wakal. Anwa i yeẓran ma yella ṛṛuḥ n yemdanen yettali ɣer igenni, ma d win n lmal yettṣubbu ɣer wakal? Ihi, walaɣ i s-d-yeggran i umdan anagar lferḥ yettaf deg wayen ixeddem. D waki i d amur i t-id-iṣaḥen, axaṭer anwa i izemren ad t-id-yerr si lmut i wakken ad iẓer ayen ara yeḍrun deffir-s? Rriɣ ddehn-iw ɣer lbaṭel iḍerrun di ddunit. Walaɣ wid yettwaḥeqren ttrun, ur ufin win ara ten-iṣebbren. Ur yezmir yiwen ad ten-iṣebber, axaṭer wid i ten-iḥeqren ǧehden. Zemreɣ ad d-iniɣ, wid yemmuten yakan axir n wid yeddren. Lameɛna win ur d-nlul ara axir-nsen i sin, imi ur iwala ara lbaṭel iḍerrun di ddunit. Ufiɣ belli imdanen ttɛettiben iman-nsen di lxedma s tismin kan, i wakken wa ad yekk sennig wayeḍ. Ayaki daɣen am win yettabaɛen aḍu. Laẓ ittabaɛ win yugin ad yexdem. Axir cwiṭ n lxedma s usteɛfu, wala aṭas n leɛtab ur nesɛi lmeɛna. Walaɣ yiwet n lḥaǧa ur nesɛi lmeɛna di ddunit. Yiwen wergaz ur nesɛi ḥedd, ur nesɛi imeddukal, ur nesɛi gma-s neɣ mmi-s, ixeddem am yiḍ am wass. Ɣas akken yeqqar deg yiman-is, iwumi ttneɛtabeɣ yerna ḥermeɣ iman-iw. Iṭṭamaɛ daymen ad yennerni di rrbeḥ. Ayaki daɣen am win yettabaɛen aḍu, yerna d lexṣara. Mi ara cerken sin yemdanen di lxedma, axir n yiwen weḥd-s. Tadukli-nsen tettawi-d lfayda. Ma yeɣli yiwen deg-sen, wayeḍ a t-id-yerfed. Mačči am win yellan weḥd-s, ma yeɣli ur yettaf ara win a t-id-irefden. Sin daɣen mi ara ṭṭsen deg yiwen n wusu, ur ten-ineqq ara usemmiḍ. Mačči am win yegganen weḥd-s. Sin zemren ad qablen imenɣi anda ur yezmir ara yiwen weḥd-s. Amrar yeẓḍan ɣef tlata n lexyuḍ yewɛer i tɣersi. Ilemẓi ameɣbun yesɛan leɛqel axir n ugellid meqqren di leɛmer, ixuṣṣen di leɛqel, ur nettcawar ara wiyaḍ. Axaṭer ilemẓi-agi yezmer ad yuɣal d agellid, ɣas si lḥebs i d-iffeɣ, neɣ ilul-d d ameɣbun. Walaɣ imdanen merra ddan d ilemẓi-agi itteddun ad iṭṭef amkan n ugellid. Ɣas akken aṭas n lɣaci i yeddan yid-s mi yuɣal d agellid, lǧil ara d-yekkren ur iferreḥ ara yis. Ttɛassat iman-nwen mi ara truḥem ɣer uxxam n Sidi Ṛebbi. Qeṛṛbet i wakken ad tesmeḥsem. Ur ttɛanadet ara wid yettakken iseflawen mebla lmeɛna, axaṭer ur ẓrin ara belli d ayen n diri i xeddmen. Ttaṭṭaf imi-k, ur ttɣawal ara ad d-ssufɣeḍ ayen ilan deg wul-ik, mi ara tebɣuḍ ad tɛahdeḍ Sidi Ṛebbi. Axaṭer netta deg igenwan, kečč di lqaɛa. Ihi wzen lehdur-ik, ur ttḥawal ara deg imeslayen. Axaṭer yir awal itteffeɣ-d seg uḥawal n imeslayen, yir targit tettekk-d seg waṭas n yixemmimen. Mi ara tɛahdeḍ Sidi Ṛebbi ɣef lḥaǧa, ɣiwel xdem-itt, axaṭer Sidi Ṛebbi ur iḥemmel ara wid ur nettaṭṭaf ara deg wawal-nsen. Ihi ayen iɣef i tɛuhdeḍ, xdem-it. Axir-ik ur ttɛahad ara Sidi Ṛebbi, wala ma yella tefkiḍ lemɛahda ur tt-teṭṭifeḍ ara. Ṭṭef imi-k, ur tettaǧǧa ara ad k-isseḥṣel. Ur ssawaḍ ara iman-ik alamma tenniḍ i lmuqeddem, ɣelṭeɣ. Mulac Sidi Ṛebbi ad yerfu fell-ak, ad issexṣer lecɣal-ik. Axaṭer aḥawel n wawal d waṭas n tirga ur sɛin ara lmeɛna. Ḍuɛ axir-ik Sidi Ṛebbi. Ma twalam di tmurt imeɣban ttwaḥeqren, ccer d lḥeqq ttwarekḍen, ur wehhmet ara. Axaṭer win yeṭṭfen amkan ɛlayen, iseṭṭer-it win yellan nnig-s, yella daɣen win yellan nnig-nsen, iseṭṭer-iten i sin. Imdanen merra ttalasen di lɣellat n wakal n tmurt, ula d agellid yettraǧu deg-s. Cci n ddunit. Win iḥemmlen idrimen ur isteqniɛ ara, win itebɛen cci n ddunit ur istenfiɛ ara seg-s. Am win yettabaɛen aḍu. Mi ara ttnernin lerẓaq n wemdan, rennun-d wid ara ten-iččen. Acu i d-yerbeḥ bab n wayla-nni? Anagar aferreǧ s wallen. Afellaḥ yeggan di lehna, ama yečča, ama ur yečči. Ma d amerkanti, ur t-id-yettas ara yiḍes si leḥsabat n wayen yesɛa. Walaɣ yiwet n lexṣara di ddunit-agi. Amdan ijemmeɛ idrimen, yetteffer-iten i twaɣit-is. Ayen i d-ijmeɛ merra, yessexṣer-it deg yiwet n tikkelt. Ur d-yeǧǧi ula d aṣurdi i tarwa-s. Akken i d-yeffeɣ d aɛeryan si tɛebbuṭ n yemma-s, ara yuɣal ɣer wakal d aɛeryan. Ur yettawi yid-s acemma seg wayen merra iɣef yeɛteb. Ayaki daɣen d tawaɣit tameqqrant, imi iruḥ akken i d-yusa. Acu n lfayda yesɛa, imi ayen akk ɣef yeɛteb iruḥ-as am waḍu? Yesɛedda ussan-is di ṭṭlam, deg iɣeblan, deg wurfan d cceddat. Ufiɣ ulac ayen i s-yelhan i umdan di ddunit-agi, anagar ad yečč, ad isew, ad ifreḥ s lxedma-s deg wussan n tudert-is merra i s-d-yefka Sidi Ṛebbi. D ayaki i d amur i t-id-iṣaḥen. Ihi amdan iwumi d-yefka Sidi Ṛebbi rrbeḥ d ṛṛezq, ma yella istenfeɛ seg umur-agi i t-id-iṣaḥen si leɛtab-is, ayaki d tukci n Yillu. Mi ara yili umdan di lferḥ i s-d-ittak Yillu, itettu acḥal wezzilit wussan n tudert-is. Tella yiwet n twaɣit di ddunit, d lexṣara tameqqrant i yimdanen. Ad yili umdan iṛezzeq-it Sidi Ṛebbi s lerbaḥ, issuli ccan-is, ur t-ixuṣṣ wacemma seg wayen yessaram. Lameɛna ur t-yettaǧǧa ara Yillu ad istenfeɛ, d wayeḍ ara yestenfɛen seg wayen yesɛa. Ula d ayaki d aḍu yerna d lbaṭel. Amdan ɣas ad yesɛu 100 warrac, ad iɛac aṭas n iseggasen, akken yebɣu yuɣzif leɛmer-is. Ma ur yethenna ara di tudert-is, yerna ula d aẓekka-s ur yebni ara, ɣur-i llufan yemmuten di tɛebbuḍt n yemma-s, axir-is netta. Axaṭer talalit-is ur tesɛi ara lmeɛna, iruḥ ur d-yeǧǧi later, ur yesɛi ula d isem. Imi ur iwala tafat, ur yessin ddunit, yethenna axir n win iɛacen aṭas n iseggasen. Ma yella ur yethenna ara umdan di tudert-is, acu ara yexdem s teɣzi n leɛmer di ddunit, ɣas ad iɛac 20 leqrun? Imi ɣer yiwen wemkan i teddun merra. Ayen akk yettɛettib umdan, yettruḥu deg uɛebbuḍ-is. Ɣas akken, yegguma ad isteqneɛ. D acu yesɛa uɛeqli sennig n win ur nefhim? Acu n lfayda yesɛa umeɣbun ma yella iteddu s nnif di ddunit? Steqneɛ s wayen i tesɛiḍ, wala s wayen i tettmenniḍ. Axaṭer am win yettabaɛen aḍu. Ayen yellan tura d ayen yettwassnen yakan. Neẓra daɣen belli amdan ur yezmir ara ad inaɣ akked win iǧehden akter-is. Lkeṭra n wawal tettawi-d ayen ur nemɛin. Ihi acu n lfayda yesɛa umdan deg-s? Anwa i yeẓran d acu yelhan i umdan ad t-yexdem deg wussan n tudert-is i yettɛeddayen am lexyal? Anwa daɣen i izemren ad yini i wayeḍ ayen ara yeḍrun deffir-s di ddunit? Lḥerma n umdan axir n rriḥa ɣlayen. Ass n lmut-is axir n wass n tlalit-is. Axir ad tkecmeḍ ɣer wexxam anda tella lmuta, wala ad tkecmeḍ ɣer wexxam anda tella tmeɣra, imi dinna ara d-immekti umdan ayen i t-ittraǧun. Leḥzen axir n teḍsa, axaṭer ɣas yeḥzen wemdan, ul izmer ad yethenni. Aɛeqli nettaf-it gar wid iḥeznen, ma d win iwumi xfif leɛqel, yettili gar wid izehhun. Axir ad tḥesseḍ i uɛeqli mi ara k-ilum, wala i umejhul mi ara k-ickeṛ. Taḍsa n umcum am uṭṭerḍeq n isennanen di lkanun. Ayagi daɣen am yiɣed yettawi waḍu. Lbaṭel yettarra aɛeqli d amehbul, tajɛalt tessexṣar ul n wemdan. Axir mi ara tefru temsalt, wala mi ara tebdu. Axir win iṣebren, wala win yessimɣuren iman-is. Ur ttɣawal ara ɣer zzɛaf, imi zzɛaf d ayla n imejhal. Ur qqar ara: "Acuɣer ussan iɛeddan axir n wid n tura?" Asteqsi am wagi ur yemɛin ara. Lefhama tenfeɛ, tesɛa azal am lwert neɣ akteṛ i wid akk yellan di ddunit. Axaṭer win yesɛan lefhama am win ikesben agerruj. Lefhama teḍmen tudert n win i tt-yesɛan. Walit lecɣal n Sidi Ṛebbi. Anwa i izemren ad iseggem ayen i yesseɛwej? Di teswiɛt n lferḥ, ili di lferḥ. Di teswiɛt n ddiq, xemmem. Sidi Ṛebbi yefka-d lferḥ d lqerḥ, iwakken amdan ur yeẓẓar ara ayen ara yeḍrun ɣer zdat. Ulac ayen ur ẓriɣ ara di ddunit-iw iɛeddan am waḍu. Aḥeqqi yettmettat ɣas itteddu s lḥeqq, amcum yettuɣzif leɛmer-is ɣas itteddu s lbaṭel. Ur ttnadi ara ad tfehmeḍ neɣ ad tiliḍ d aḥeqqi akteṛ n wiyaḍ. Acuɣer ara d-tawiḍ lhemm i yiman-ik? Ur xeddem cceṛ, ur ttili d amejhul. Acuɣer ara temmteḍ uqbel lweqt-ik? Ilha-yak ad tecfuḍ ɣef lewṣayat-agi, axaṭer win iḍuɛen Sidi Ṛebbi imenneɛ si yal tamsalt. Lefhama tettarra bab-is yeẓwer akteṛ n 10 n lḥekkam n yiwet n temdint. Ulac di ddunit aḥeqqi ixedmen ayen yelhan mebla ma yeɣleḍ. Ur ttḥessis ara i lehdur n yemdanen, neɣ mulac yezmer lḥal ad tesleḍ belli aqeddac-ik ineɛl-ik. Axaṭer teẓriḍ belli ula d kečč s yiman-ik acḥal n tikkal i tneɛleḍ wiyaḍ. Meyyzeɣ ɣef kullec, nniɣ deg wul-iw, ad dduɣ s lefhama, meɛna ufiɣ mazal tebɛed fell-i. Tamusni n ddunit tebɛed, lqayet, lqayet, anwa i izemren ad tt-yaweḍ? Meyyzeɣ aṭas, qellbeɣ ad fehmeɣ tamusni, leɛqel d wayen akk iḍerrun di ddunit. Ufiɣ belli cceṛ d ayen ur nemɛin, yerna yessufuɣ i leɛqel. Ufiɣ belli tameṭṭut yesɛan tiḥila d tarẓagant akteṛ n lmut. Ul-is icuba ɣer ucebbak, ifassen-is ɣer leqyud. Win iḍuɛen Sidi Ṛebbi imenneɛ si gar ifassen-is, ma d amcum tettaṭṭaf-it. Meyyzeɣ timsalin yiwet yiwet, iwakken ad afeɣ lmeɛna-nsent. Ttnadiɣ, urɛad ufiɣ. Akken yenna umusnaw, ufiɣ yiwen wergaz yuklalen lettkal gar walef nniḍen, ma gar tulawin merra ur ufiɣ ula d yiwet. Atan kan wayen i fehmeɣ. Sidi Ṛebbi ixleq-d imdanen seggmen, d nutni i yesɛewjen kullec. Anwa i icuban ɣer umusnaw? Anwa i izemren ad d-issefhem timsalin? Tamusni tettfeǧǧiǧ deg udem n umdan aɛeqli, lferḥ yettbin ɣef wudem-is. Qqareɣ, ilaq ad naɣ awal i ugellid akken i t-nɛuhed zdat Sidi Ṛebbi. Ur ilaq ara ad nɛeddi awal-is neɣ ad neṭṭef di temsal ur s-neɛǧib ara, axaṭer agellid ixeddem akken i s-yehwa, awal-is yesɛa lḥekma, yiwen ur yezmir ad s-yini: "Acuɣer txedmeḍ akka?" Win ixeddmen ayen i d-yenna lqanun ur iḥettel ara. Ma d win yellan d aɛeqli, yeẓra belli ad d-yaweḍ wass ideg ara d-yili lḥisab. Yal tamsalt tesɛa lweqt-is d lḥisab-is, axaṭer amdan d amcum. Anger n umdan, imi ur yeẓri ara ayen i d-iteddun. Anwa i izemren ad s-d-yini ayen ara yeḍrun? Ulac amdan i izemren ad issuɣzef di leɛmer-is, neɣ ad issewxer lmut ɣef yiman-is. Ulac tarewla zdat n lmut, tijehli ur tettsellik ara bab-is. Meyyzeɣ ɣef wayen akk iḍerrun di ddunit, walaɣ belli amdan iḥekkem ɣef wayeḍ i twaɣit-is. Imezdaɣ n temdint n Yurucalim uzzlen-d seg umkan iqedsen ɣer temḍelt n yimcumen. Walaɣ bennun-asen iẓekwan, ttun merra ayen xedmen yimcumen-nni. Ayagi daɣen am yiɣed ittawi waḍu. Imi lɛiqab ur d-iɣelli ara imiren kan ɣef win ixedmen cceṛ, imdanen ttkemmilen di lecɣal-nsen n diri. Amcum ɣas akken ixeddem meyya n txessaṛin, irennu yettuɣzif leɛmer-is. Ẓriɣ belli anagar wid ittḍuɛun Sidi Ṛebbi ara yilin d iseɛdiyen. Ussan n umednub ad ɛeddin am waḍu, ur yettili ara di lferḥ, axaṭer ur iḍuɛ ara Sidi Ṛebbi. Tella yiwet n temsalt di ddunit, d ayen ur iqebbel leɛqel. Llan iḥeqqiyen yettwaḥesben am akken d imcumen i llan, llan daɣen yimcumen yettwaḥesben am akken d iḥeqqiyen i llan. Ayagi daɣen am yiɣed ittawi waḍu. Ad ssefruɣ ɣef lferḥ, imi ulac ayen yelhan di ddunit i umdan anagar učči, tissit d lferḥ. D annect-agi ara t-iɛawnen di lxedma-s, deg wussan n tudert i s-d-yefka Sidi Ṛebbi ɣer ddunit. Imi rriɣ ddehn-iw iwakken ad fehmeɣ ayen merra iɣef ttḥebbiren yemdanen di ddunit, ufiɣ belli ɣas ad iɛawez umdan am yiḍ am ass, ur yezmir ara ad yefhem lecɣal n Sidi Ṛebbi. Akken i s-yehwa i umdan ad yeɛteb iman-is, ur s-d-yettaf ara ixef-is. Ɣas ad yini umusnaw ssneɣ, ur yezmir ara ad yefhem ayagi. Rriɣ ddehn-iw ɣer wayaki merra. Walaɣ belli iḥeqqiyen d lɛuqal d leɛtab-nsen merra gar ifassen n Sidi Ṛebbi i yella. Anda yeẓra umdan ma yella d lkeṛh neɣ d tayri ara d-imlil di ddunit-is, imi kullec izmer ad d-yeḍru? Ulac lxilaf gar yimdanen, d ayen ara yeḍrun d yiwen ara yeḍrun d wayeḍ. D amcum neɣ d aḥeqqi, d win yeṣfan neɣ d win ur neṣfi, ama d win izellun asfel i Sidi Ṛebbi, ama d win ur nzellu ara, am uḥeqqi am umednub, am win yettgallan, am win yettaggaden ad iḥnet. Atan daɣen lbaṭel i walaɣ deg wayen akk iḍerrun di ddunit. Imdanen merra, yiwet n twaɣit i ten-isseddukulen. Ulawen-nsen ččuren d ccer, lehbala tezdeɣ deg-sen, taggara d lmut i ten-ittraǧun. Anagar win yeddren i izemren ad issirem. Axir aqjun yeddren wala izem yemmuten. Axaṭer wid yeddren ẓran ad mmten, ma d wid yemmuten ur ẓrin acemma. Ulac d acu ara ḍemɛen di ddunit, imi ur yelli win ara ten-id-immektin. Tayri, lkeṛh akked tismin-nsen mmuten yid-sen. Ur yelli wayen i sen-d-yeggran di ddunit. Ruḥ ečč aɣrum-ik, tesweḍ ccrab-ik s lehna d wul iferḥen, axaṭer Illu yeqbel yakan lecɣal-ik. Ttlusu llebsa n tmeɣra, xdem rriḥa i uqerruy-ik. Zhu d tmeṭṭut i tḥemmleḍ, yal ass n tudert-ik i k-d-yefka Sidi Ṛebbi di ddunit. Axaṭer d ayaki i k-id-iṣaḥen si leɛtab n lxedma-k. Ayen i tzemreḍ ad t-txedmeḍ s ufus-ik, xdem-it. Axaṭer laxert ɣer wanda tettedduḍ, dinna ur telli lxedma, ur telli tmussni, ur yelli leɛqel. Walaɣ daɣen di ddunit-agi, mačči d wid xfifen kan i irebḥen di tazzla, neɣ d wid iǧehden i irebḥen dayem deg imenɣi. Mačči d win kan i yesɛan lefhama i d-ittawin aɣrum-is, neɣ anagar win iḥercen i yettuɣalen d amerkanti, mačči anagar imusnawen i yuklalen leqder. Imi yal yiwen tezmer ad s-d-teɣli teswiɛt n rrbeḥ neɣ n lexṣara. Amdan ur yeẓri ara melmi ara t-id-tas twaɣit. Am uḥewtiw mi ara yettwaṭṭef deg ucebbak, neɣ am ufrux yettwaṭṭfen di tefxet. Akken i daɣen i d-tɣelli twaɣit ɣef umdan, ur yebni fell-as. Meyyzeɣ ɣef yiwet n temsalt i yi-iswehmen di ddunit. Tella yiwet n temdint d tamecṭuḥt, ur tesɛi ara aṭas n imezdaɣ. Iẓḍem-d fell-as yiwen n ugellid, isteɛmer-itt, izzi-yas-d s leslaḥ-is. Yella yiwen umeɣbun d ufhim, netta yezmer ad isellek taddart-nni s tḥerci-ines, meɛna yiwen ur t-id-immekta imi d ameɣbun i yella. Nekk ad d-iniɣ, tamussni axir n tezmert, meɛna tamussni n umeɣbun tettwaḥqer, ulac win i yesmeḥsisen i yimeslayen-is. Axir ad nesmeḥses i ufhim i d-ittmeslayen s leɛqel, wala i lḥakem i d-ittmeslayen s leɛyaḍ di tejmaɛt n imejhal. Ṣṣwab axir n leslaḥ, meɛna yiwen n umcum yezmer ad isexṣer aṭas n wayen yelhan. Izan yemmuten di tbuqalt n leɛṭer sseɛfanen leɛṭer-nni yerna ssexṣaren-t. Akken daɣen cwiṭ n lehbala tesseɣlay lqima n lefhama d wayen akk yesɛan ccan. Aɛeqli iteddu s ṣṣwab, ma d win ijehlen iteddu s leɛwej. Amehbul ixuṣṣ-it leɛqel. Imi yetteddu deg ubrid, win t-id-imuggren ad t-yeɛqel d amehbul. Ma iɛeggeḍ-d fell-ak umɛellem-ik, ur ṭṭixir ara seg umkan-ik, axaṭer ṣṣber imenneɛ si twaɣit. Win iḥekmen yezmer ad yeɣleḍ. S wakka walaɣ di ddunit-agi aṭas n temsalin ur iqebbel leɛqel. Wid ur nefhim acemma ṭṭfen imukan imeqqranen, ma d imusnawen teɣli lqima-nsen. Walaɣ aklan rekben ɣef iɛawdiwen, ma d igelliden teddun ɣef uḍar am aklan. Win iɣazen tasraft ad yeɣli deg-s, ma d win yetthuddun leswar ad t-yeqqes wezrem. Win yettruẓun aẓru izmer ad ijreḥ iman-is, ma d win igezzmen isɣaren izmer ad iḥaz iman-is. Win ixeddmen s tcaqurt yeḥfan, ma ur tt-isseqḍaɛ ara, ad issexdem merra lǧehd n iɣallen-is. Win yessexdamen leɛqel-is ad d-yesfaydi. Iwumi ara tseḥḥreḍ i wezrem ma yella yezwar yeqqes-ik? Amdan aɛeqli yessufuɣ-d imeslayen n ṛṛeḥma. Ma d amejhul izeggir-d deg imeslayen ur nesɛi lmeɛna, yettfakka s imeslayen n tijehli, lehdur-is ttawin-t ɣer texṣart. Amejhul ittḥawal kan deg imeslayen, meɛna ur yeẓri ara d acu ara yeḍrun. Yiwen ur yezmir ad s-d-yini ayen ara d-yilin deffir-s. Amejhul yesseɛyay iman-is ɣef ulac, ula d abrid ɣer temdint iɛreq-as. A nnger n tmurt yesɛan agellid d ilemẓi d ineɣlafen i yesɛeddayen lweqt-nsen di zzhu. Amarezg-im a tamurt yesɛan agellid d lefḥel, ineɣlafen-is tetten kan di lweqt, yerna ur ttessen ara alamma sekren. Ssqef n uxxam n umeɛdaz iɣelli, axxam-is tettili deg-s tiqqit. Imdanen xeddmen timeɣriwin i wakken ad ččen ad zhun. Ccrab issefraḥ ulawen-nsen, idrimen ssawaḍen-ten ɣer lebɣi-nsen. Ur neɛɛel ara agellid ɣas ulamma deg wul-ik, ur reggem ara imeqqranen ɣas ula di texxamt-ik. Axaṭer afrux n igenni yezmer ad yawi imeslayen-ik, ad iɛiwed ayen i d-tenniḍ. Zreɛ mebla akukru, ad d-yaweḍ wass ideg ara d-tmegreḍ. Sexdem adrim-ik di sebɛa neɣ tmanya n temsalin, axaṭer ur teẓriḍ ara acu n twaɣit i izemren ad d-teḍru. Mi ara yeččar igenni d asigna, d ageffur ara d-yeɣlin. Tama uɣur teɣli ttejra, ama ɣer usammar, ama ɣer umalu, dinna ara teqqim. Win yettaggaden aḍu neɣ ageffur, ur izerreɛ, ur imegger. Imi ur teẓriḍ ansi i d-itekk waḍu, neɣ ɣer wanda iteddu, ur teẓriḍ amek i yettwaxleq llufan di tɛebbuṭ n yemma-s. Amek ara tissineḍ lecɣal n Sidi Ṛebbi, bab n txelqit? Zreɛ segmi ara d-yali wass, ɣas teɣli-d tmeddit, xdem ayen nniḍen. Axaṭer ur teẓriḍ ara anta lxedma ara k-d-yawin rrbeḥ, neɣ ma tesɛuḍ lfayda deg-sent merra. Acḥal telha tafat! Acḥal ferḥent wallen mi ara walint iṭij! Ɣas ɣezzif leɛmer n wemdan, iɛac di zzhu d lferḥ deg wussan akk n tudert-is, ilaq ad d-imekti belli aṭas n wussan iberkanen i yellan. Ayen akk i d-iteddun am yiɣed ittawi waḍu. Ay ilemẓi, sɛeddi ussan n temẓi-k di zzhu d lferḥ, xdem lebɣi n wul-ik deg wayen akk ttwalint wallen-ik. Meɛna ḥṣu belli ad d-yas wass ideg ara k-iḥaseb Sidi Ṛebbi ɣef wayen akk i txedmeḍ. Sebɛed iman-ik ɣef wayen ara k-iḍurren, tekkseḍ leḥzen seg wul-ik, axaṭer ussan n temẓi ttɛeddin am waḍu.